यार जितेन भाई ना, बाटदार के दाजी से केनी पड़ेगी यार, फिरानी थी बक्खर, करा दो पिलाव यार। हाँ यार, अब कांदा कदे बोएंगा यार? हाँ यार। अरे कई दाजी यार, तमने कसो बाटदार रखियो यार? अरे कई हो गयो? अरे दाई जी, ओसे बक्खर की की थी, ओने पिलाव करवा दियो, ओके कई भी सूझ नी पड़े काम की। क्यों रे, बक्खर फिरा दी खेत में? हाँ, हाँ, पटेल साहब, फिरा दी, पूरा खेत में फिरा दी मैंने तो। अच्छो रे यार, तूने बक्खर फिरा दी यार, वैसे लेट होगा यार, कांदा बोना है यार। चल दिखा तो, कसी बक्खर फिरी तूने? हाँ, चलो पटेल साहब। या देखो, पूरा खेत में फिरा दी मैंने बक्खर या। क्यों रे, तूने बक्खर फिरे है नी? यहाँ, यहाँ, यहाँ। अरे दादा, तोने मैं बक्खर नी, पिलाव फिरवा दियो। हाँ तो पटेल साहब, अब बक्खर हिड़वा दूंगा मैं। अरे यार जितेन भाई, दाजी ने कसो बाटदार रख लियो यार। वो थारी भेंडी औलाद की, ओखे आन दो तो सही, अब सुधारो शाम को खे। देख ली, तमारे हिसाब से म्हारो तो कोको काम आम नी जमियो। क्यों, का होयो, चल थारे दाजी बुला ले, चल। अब पटेल बा कणा कई केगा यार। बे, मैंने थार से बक्खर की की थी, और मैं पिलाव हिड़वा जो तोने। हाँ तो पटेल बा, अब बक्खर फिरा दूं मैं। अरे भेंडी औलाद, या बता, पिलाव में बक्खर हिटी है कई? हाँ तो मैं हिड़वा दूंगा पटेल बा। अरे अबे कई पिलाव में बक्खर हिटेगी कई यार? अच्छो पागल है हरिओम भाई यार यो। थार से नी आया काम आम की साबर यार, रेन दे तू यार। हाँ तो म्हार से नी आया साबर अक्खर बक्खर की, पेली बार तो बाटदार लग्यो, मैं जा रियो मैं तो। हाँ तो जा। अरे हरिओम, आखे काम भगा रियो, 1 लाख रुपया पेला ही लेके बैठो है वो अपना से। अरे कई बात कर दिया कई तमने यार, हमारे पेला केनी थी नी यार, चलो ओको समझा के ला यार। घर पे काम करवा रिया था कि बक्खर पे काम ही नी करूं मैं तो। अरे अजय, रुक, रुक, रुक। जो होगो ठीक है यार, अब तू चल घरे यार। नी, नी, मैं तो करूं ही नी, काम ही नी करूं अब। अरे ठीक है यार, जो भी होगो, हो जान दे यार, अपन पिलाव में बक्खर फिरा लांगा। बक्खर फिरवा लांगा? तम तो के रिया था कि पिलाव में बक्खर नी फिरे। अरे अपन पानी हेड़ के फिर पाछी बक्खर फिरवा लांगा, चल। हाँ, तो मैं म्हारा हिसाब से काम करूंगा अब। हाँ, चल तू। हाँ भाई, हिसाब से कर लीजे सब। अरे हाँ भैया, थारा हिसाब से काम कर दे बस। हाँ, तो म्हारी गेले है नी, एक रिया करो, मैं नयो नयो बाटदार लग्यो, म्हारे सूझ नी पड़े। हाँ भैया, थारी गेले एक ही रेगो बस। हाँ। जैसा तू केगो, असो ही करांगा बस। हाँ, हाँ, ठीक है, काम करो। अब सब काम कर लो, समझा दियो कि मैंने। अरे यार बेटा, अबे ढंग से काम करया करे, दो ही छोरा और थारे गेले भेज दूंगा। तम तो म्हारे काम बता दिया करो कुआ पे आके, मैं सब काम कर लूंगा। हाँ तो ठीक है, तू जाओ कुआ पे। हाँ, मैं जाऊं अब कुआ पे। यार जितेन भाई, शुजालपुर जाने से पहले ना, अजय काम बताता चला यार। हाँ यार, यो काम अच्छा रहा। अरे अजय, यहाँ। हाँ। हम दो ही थोड़ा शुजालपुर जा रिया है, इना गाय भैंस के पानी बता दीजे हो। थोड़ा कई, पूरा ही जाओ, सबके बता दूंगा मैं तो पानी। देख जे दादा, बता दीजे पानी, नी तो हम बता के जा पानी। अरे इतना सो तो काम है, कर लूंगा मैं तो, जाओ तम तो। चलो हरिओम भाई। पानी तो बतानो है, तगारा से बताऊं कि बाल्टी से बताऊं? बाल्टी से बता दूं। बाल्टी कहाँ धरी यार? ले, देख ले, पीनो नी है। बता मैं की कितनी, देख ले, ले। अरे या तो देखे ही नी है। ले, यो सोरे पानी देख ले, पीनो नी है। तेरी बात सुनावण ना सीखी, पानी बतानो है, पिड़ानो नी है। हाँ। जो काम की केगा नी, वही करूँ मैं आज। पानी बता दूँ। सजा आएगा। पानी वो मिला दूँ यार। आयो रे माँ। ओह माय गॉड। बोल अजय, पिड़ा दियो पानी? पानी पिड़ा दियो? तमने तो बताबे की थी नी, सबके बता दियो मैंने तो। अरे यार, जितेन भाई कसो चूतियो बाटदार है यार, आज तो ओको हिसाब कर ही दूं यार। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।